ဢဝ်ဝႆႉတၢင်းၼိုင်ႈၽွင်ႈၵၼ်ၼႃႇ လၢႆးၵႃႈမီးၵၼ်တင်းၼမ်ၼႃႇ လွၵ်းၵၼ်ၽွင်ႈၵေႃႈ ႁူႉၸၵ်းၵၼ် ၽွင်ႈၵေႃႈ ႁူႉၸၵ်း လွႆလႅင် လွႆၶဵဝ် လွႆၶၢဝ် လွႆၽွင်ႈ ဢဝ်မၼ်းၵိၼ် မၢၵ်ႈၼႆႉ ယဵၼ်းပဵၼ်လူင်ၼႆႉ တူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၶွပ်ႈၶုၼ်းၶႃႈ ၼႆဝႃႇ။ ၵမ်းၽႂ်လႆႈၶႆႈၵႅင်ႈ ၽႂ်လႆႈတူၺ်းၵေႃႈ ၵမ်းၵေႃႈ ပႆႇဢိမ်ႇၸႂ် ၵမ်းၵေႃႈ လဵင်ႉၵႂႃႇ ၼၵ်းၼင်ႇ ၵျွင်းၽႅင်း လဵဝ်ၵေႃႈ လူင်းမႃး ၵေႃႈလူင်းမႃး ထူင်ၵဵဝ်ႇၼႆႉ ၵေႃႈမႃးလႆႈ ဢၼ်ၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ၼၼ်ႉ ၵျွင်းလႆႈ လူၺ်ႈ လူင်းမႃး ဢွႆႇ မႃး မၼ်းယိူဝ်ႇတူဝ်ႈ လူင်း ၵေႃႈ ၵၼ် ႁပ်ႉၸႂ် ပဵၼ်ပၼ်ႁႅင်းတႄႉ ပဵၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းလႆႈ လူဝ်ႇလႆႈပၼ်ၵၼ်ႁႅင်းၵၼ် ၸိူင်ႉၼႆၼေႃႈ လူဝ်ႇ ၽွမ်ႉပီႈၼွင်ႉ တၢင်းပိူၼ်ႈ ပိူၼ်ႈလႆႈလႄႈ မီးတၢင်းတုၵ်ႉၶ ႁဝ်းၵေႃႈ ဢၼ်ၸႂ်ယူႇ ဝႆႉၵႃႈ ၽိင်ႈငႄႈၽိင်ႈထုင်း ႁဝ်းၵေႃႈ ယႃႇႁႂ်ႈပၼ်ႁၢႆၵၼ်ၼေႃႈ။ ႁဝ်းၵေႃႈ ဢၼ်ၵၼ်ပၼ်ႁႅင်း ပၼ်ႁႅင်းၵေႃႈ ယွၼ်းၶွပ်ႈၸႂ် တၢင်ႇၽိုၼ်ၵူႈၵူႈၵူၼ်းၵေႃႈ တီႈမႃးပၼ်ႁႅင်း ၼမ်ႉၸႂ် ႁႂ်ႈၼွင်ႉၼွင်ႉၶဝ် လႆႈမီးႁႅင်း ၸႂ်တၢၼ်ႇတၢၼ်ႇ တီႈၽိုၵ်းသွမ်ႉ ၸႂ်တၢၼ်ႇလႆႈၽိုၵ်းၵႃႈ ၵႂႃႇယၢင်ႈတၢင်းၼႃႈ ၼႆၶႃႈ။ လႆႈႁၼ်ယူႇၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်တူဝ်း ႁူင်းႁဵၼ်းဝၢၼ်ႈပဵင်းလူင်ၶႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉတႆး กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ เป็นการรำโตของโรงเรียนบ้านเปียงหลวง โดยการนำของท่านผู้อำนวยการ ท่านอำนาจ บำเรอจิต ได้นำชุดการแสดงชุดใหญ่มาร่วมงานสถาปัตย์ สำหรับในวันนี้ เย็นนี้ก็ยังจะมาอีก เพราะว่าเย็นนี้เรายังจะมีปอยถวายต้นเทียนด้วย ก็เลยจะต้องมีการแสดงอีกเพียบ ตอนนี้ก็โรงเรียนบ้านเปียงหลวง ဢဝ် ၵူၼ်းၶူၼ်မၼ်းဝႃႈလႄႈ ၵူၼ်းၶူၼ်ဝႃႈလႄႈ ဢၼ်ၶူၼ်ဢဝ်ငိုၼ်းၼၼ်ႉၼႆႉဝႃႈ ၵူၼ်းၶူၼ် မၼ်းၶူၼ်ၵႂႃႇ ၶူၼ်ၵႂႃႇ တေႃႉၵႂႃႇ တေႃႉၵႂႃႇၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ ႁဝ်းပဵၼ်ၶူၼ်လူင်ဝႆႉဢႃႇ တူၺ်း ၵၢပ်ႈလႄႈ ၵၢပ်ႈလႄႈ ၵိၼ်လႄႈ တွင်ႉၵိၼ် ၵႃႈပိူၼ်ႈၸဝ်ႈတေႁိမ် ၸႃႉပၼ်သပိတ်ႉတီႈယဝ်ႉ ပေႃးပိူၼ်ႈၸဝ်ႈသပိတ်ႉတီႈ ဢႃႇယုဝၼ်ႇၼေႃး သုၶပလၼ်ႇ ၼႆ ပိူၼ်ႈၸဝ်ႈၶုပ်ႉၸွင်ႇဢဝ်ဝႃႈ ပွတ်းတူင်ႈ ပွတ်းၵၼ်ၵိၼ် ပွတ်းၼႆႉ ပွတ်းၵၼ် ပွတ်းၼႆႉၵေႃႈလႆႈ ၼၼ်ႉ တိုၵ်ႉယွမ်းၼႃႇ ၼၼ်ႉ တူဝ်ႈၼၼ်ႉ လူဝ်ႇယွမ်းၶူၵ်ႉၶူၵ်ႉ လႆႈၵိၼ်ယိူဝ်ႇမႃးႁိုင်ၼႃႇ ၼၼ်ႉ လူဝ်ႇၼၼ်ႉ မႄႈထဝ်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸူၵ်းၽူင်ထႅင်ႈ ဢဝ်ၸူၵ်းတွင်းထႅင်ႈ ဢဝ် တၢင်းၼၼ်ႉ ၼၼ်ႉၼႆႉ တူၵ်းတူၺ်းၽူင် ဢဝ်ၶႅပ်းၽၼ်းႁၢင်ႈလႃႈ လႃႈမႃး ၼႆဝႃႈၼႆ တွႆႇတူဝ်ၼႆႉ ႁႂ်ႈပီးပီးလူးၼႆ ပေႃးၶႅပ်းသၢဝ်းၼႆႉ မၼ်းပေႃးပီး ၵမ်းပဵၼ်ၶီႈႁႄႈႁႄႈၼၼ်ႉ ၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈၶူးမႁႃႇၶမ်းၵေႃႈ မႃးၶႅပ်းၽၼ်းလၢႆလၢႆၵေႃႈၼၼ်ႉ လူဝ်ႇ ၼႆႉၼႆႉၼႆႉ မႃးပဵင်းတူင်ႇၼႆႉ ႁႂ်ႈလႆႈၵိၼ်ဢိမ်ႇ ၵိၼ်ပဵၼ် ၵိၼ်ပီးၵၼ်ၼေႃႈ။ လူဝ်ႇ ဢူၺ်း လူဝ်ႇပဵၼ်ၶွင် ဢဝ်ၵွၼ်ႇၼႆႉၵႂႃႇသႂ်ႇလဵဝ်။ ဢဝ် ၸွႆႈၵၼ်ၵွၼ်ႇ ၸွႆႈၵၼ်ၵွၼ်ႇ ဢဝ် ၵူၼ်းၶူၼ် ၸွႆႈၵၼ် ၼပ်ႉလႄႈ ၸွႆႈၵၼ်သွၼ်ႉႁႅဝ်ၵွၼ်ႇလႄႈ ၸွႆႈၵၼ်သွၼ်ႉႁႅဝ်ၵွၼ်ႇလႄႈ တၢင်းပုၼ်ႉၼႆႉ တႅၼ်းၼႃႇႁေ တၢင်းပုၼ်ႉၵွၼ်ႇယင်းလႄႈ တၢင်းပုၼ်ႉမၼ်းမဵဝ်းၼႆႉ တွင်ႉမႆႈယင်းၼေႃႈ ၼၼ်ႉ ၵႂႃႇၸူးၵႂႃႇၼႂ်းတူင်ႈၼၼ်ႉ ၼႃႇ ၸဝ်ႈၶူးမႁႃႇၶမ်းၵႂႃႇ ၵွၼ်ႇၼႃႇ တၢင်းပုၼ်ႉၼႃႇ ယႃႇပေတဵၼ်းၼႃႇ ယႃႇပေတဵၼ်းၼႃႇ ၵမ်းလႄႈ ၶဵဝ်ႈဝၢင်းၼႃႇ တူဝ်တူဝ်ၵူၺ်း တၢင်းၼႆႉ လႆႈဢွၼ်ၵၼ်ၸွႆႈ ၽိူဝ်ႇၼႃႇ တူင်ႈၵိၼ် ၶဵဝ်ႈၶႂ်ႈဝၢင်း ဢၼ်ၼႆႉ ၶႂ်ႈထဝ်ႈဢိတ်းၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ ၵဵဝ်ႇ ၵၢင်ၵွၵ်းၵူၼ်းၼေႃႈၼႃႇ ၼင်ႈၵူၼ်းလႄႈ ၼႄႈ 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 ၵူမ်ႈလႅဝ် ၵူမ်ႈယဝ်ႉ ယၢၼ်ႇလႅင်ႁၼ်လီၼႃႇ ႁေး ပေႃးသီလႅင်တႄႉ ပေႃးသီၶဵဝ် ပေႃးႁၼ်လီ တူဝ်ႈၼႆႉပဵၼ်တူဝ်းႁူင်းႁဵၼ်းဝၢၼ်ႈပဵင်းလူင်ၶႃႈၼေႃႈ။ ႁူင်းႁဵၼ်းဝၢၼ်ႈပဵင်းလူင် တိုၵ်ႉႁႃၵႃႈ တိုၵ်ႉႁႃသတႅင်းယူႇ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် လႆႈလွမ်လႆႈတူၺ်း ပၼ်ဢဵၼ်ပၼ်ႁႅင်းၵၼ်ၼေႃႈ။ ယွၼ်းၶွပ်ႈၶုၼ်း မုၼ်တၢင်း ၵမ်ႈပႂ်ႉပၼ်လူၵ်ႈၽွင်ႈၵၼ်ၼႃႇ။ လူဝ်ႇၼမ်ႉတူၵ်းၵေႃႈ ႁၢင်ႈလီ၊ လူဝ်ႇတူဝ်းၵေႃႈ ႁႅမ်ႉ၊ တွၼ်ႈလွတ်ႈဢွၼ်ႁဵတ်း ႁၢင်ႈလီႁၢင်ႈလဝ်ႈ ၵေႃႈမႆႈလႄႈ ၵူဝ်မႃးၵေႃႈ ၶူးၵၼ်ႇ ၸၢတ်ႈသႅင်ႇ တင်းၵူၺ်းၼႆႉ ၵေႃႈမႆႈလႄႈ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းၼႆၵႂႃႇၼႆႉ လႆႈသွၼ်ပၼ်လုၵ်ႈလၢၼ် ပၼ်ၸၼ်လုၵ်ႈၼွင်ႉ ႁႂ်ႈလႆႈဢဝ်ယိူင်ႈဢဝ်ယၢင်ႇ ၵေႃႈၼၼ်ႉလႄႈ ၵၢၼ်သွၼ် ၵၢၼ်ႁဵတ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၵၢၼ်သွၼ်တီႈလီတီႈသုတ်းၼႆႉလူး။ ၵေႃႈပဵၼ်ၼၼ်လႄႈ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၶူးၵၼ်ႇ ၶိူဝ်းထႆးၼေႃႈ ၵေႃႈ လူလႄၼႂ်းၵၢၼ်သတႅင်း ၼင်ႇၶူးၽွမ်ႉၶဝ် ၼႂ်းၽၢၵ်ႇပွၵ်ႉမၢႆ ၸၢၵ်ႇၽူၵ်ႉၼႂ်းၵၢၼ် ဢမ်းၼၢတ်ႈ ပမ်ႇရူဝ်ႇၸိတ်ႉ ၵေႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းမႃးၸၢတ်ႈသႅင်ႇ မၼ်းတူဝ်ႈၵူၺ်း ၵမ်းလဵဝ်ၼႆႉၼႃႇ တၢင်းၵႃႈၵႃႈလႂ်ၼႆႉ ပဵၼ်ပွၵ်ႈဢွၼ်တၢင်းသုတ်းၼႆႉ ၵေႃႈပဵၼ်ၼၼ်လႄႈ တႃၵွင်ႈၶွင်ႁူင်းႁဵၼ်း ယႃႇပေလိုမ်း ၵပ်းတႃၵွင်ႈၶွင်ႁူင်းႁဵၼ်းၼႃႇ ၼႆႉ ႁၢင်ႈၶူးၵၼ်ႇ ၸၢတ်ႈသႅင်ႇမၼ်းၼႆႉလႄႈ ၵပ်းတႄႇမိူဝ်ႈႁႆႈဢႃႇ မိူဝ်ႈလဵဝ်မၼ်းပွႆးမၼ်းၵျေႃႇၼေႃႈ ပွႆးတႄႉ ၵိၼ်ပွႆးတၢၼ်း ပွႆးသလၢၵ်ႇ ပီႈၼွင်ႉဝၢၼ်ႈပဵင်းလူင် မိူဝ်ႈလဵဝ်ႁဝ်းလႆႈႁႄႉတူၼ်ႈယဝ်ႉ တၢင်းၶၼႃႉၵမ်ႇမၵၢၼ်ႇၶဝ်တေလႆႈ မိူဝ်ႈလဵဝ် လူင်ပေႃႈ ၽြႃးၶူး ထိရၵိတ်ႉ ၵုသူၼ် ၸဝ်ႈၶၼႃႉတမ်ႇပူၼ်း ပဵင်းလူင်ၵၼ်ၼေႃႈ ၵေႃႈလႆႈမႃးယဝ်ႉၶႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ် တူဝ်းႁဝ်းၵေႃႈ တိုၵ်ႉၽွၼ်ႉတိုၵ်ႉၵႃႈၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် တေလႆႈလွမ်လႆႈတူၺ်း ပီႈၼွင်ႉမႄႈႁၢတ်ႇ ပီႈၼွင်ႉမႄႈႁၢတ်ႇၵေႃႈ မႃးၵၼ်ၼေႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉႁႂ်ႈဝေႇယႃႇဝိတ်ႉသႃႇႁဝ်းၵေႃႈ ပီႈၼွင်ႉပႂ်ႉႁပ်ႉတွၼ်ႈၶႅၵ်ႇ ပီႈၼွင်ႉတၢင်းမႄႈႁၢတ်ႇၵေႃႈ မႃးယဝ်ႉၶႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်တူဝ်းၶွင်ႁူင်းႁဵၼ်းဝၢၼ်ႈပဵင်းလူင်ၵၼ်ၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ် ႁဝ်းတူၺ်းတူဝ်းၵွၼ်ႇ ၵမ်းႁဝ်းၸင်ႇၵွႆႈမႃးလူႇတၢၼ်းၵထိၼ်ႇႁဝ်းထႅင်ႈ။ တႃႇတေႁဵတ်းသၢင်ႈသိၼ်ႇတႃႇတေၵွႆးယၢင်ႈၼမ်သိပ်းႁဝ်းထႅင်ႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ဢွၼ်ၵၼ်တူၺ်းတူဝ်းၵွၼ်ႇၶႃႈ။ ဢွၼ်ၵၼ်မူၼ်ႈ ဢွၼ်ၵၼ်ၵျေႃႇ ဢွၼ်ၵၼ်ၵႃႈၵၼ် ႁိုင်ၼၼ်ႉၼၼ်ႉ တေမီး ၼႆႉ ၵႂႃႇထႅင်ႈဢေႃႈ ၵႂႃႇထႅင်ႈ ပီႈၼွင်ႉဢိူၺ်း။ တူဝ်း ဢဝ်ၶႅပ်းသၢဝ်းၵူၺ်း ပွင်ႇၵၢပ်ႈလႅၼ်ႈလႆႈၵၼ် ၶႅပ်းၵူၺ်းၵႂႃႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၶႅပ်းသၢဝ်းၵူၺ်း ၶႅပ်းၶဵဝ်ၶဵဝ် ၵမ်းဢဝ်တီႈၶႅပ်းလႅင်ၵႂႃႇလႄႈ ၶွပ်ႈၵႂႃႇ ၶွပ်ႈၵႂႃႇၼႃႇ။ ဢဝ် ပွၼ်ႈၼႆႉ ပွၼ်ႈၼႆႉ ၵေႃႈမႃးလႆႈ လူဝ်ႇမီးၸုတ်ႉ လူဝ်ႇမီးပႃးၸုတ်ႉၵူၼ်းၶူၼ်ႁႄႉၼႆႉၼႃႇ တူဝ်းၼႆႉ ပေႃးၶၢဝ်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈဢွၵ်ႇပႃးၵူၼ်းၶူၼ်ၼႆႉ ၵမ်ႈၽွင်ႈဝႃႈ ၶႃႈလဵၵ်ႉၶူၼ် ႁူႉႁႂ်ႈမၼ်းလႆႈဝႃႈ။ ၵမ်းပွၼ်ႈၼႃႇ ၵမ်းပွၼ်ႈၼႃႇ။ ပႂ်ႉ ဢဝ် ၵႃႈဝႆႉ ၵႃႈဝႆႉ ဢဝ် ဢမ်ႇ ဢမ်ႇ ဢဝ် ၵိၼ်ဢဝ် တေၵိၼ်ဢဝ် တေၵိၼ်ဢဝ် တိုၵ်ႉၵႂႃႇထႅင်ႈယူႇ ပႆႇၸၢင်ႈမႃးတူဝ်ၼၼ်ႉတႄႉ မၼ်းယွမ်းႁႂ်ႈပိူၼ်ႈလူးၼေႃႈ ပိူၼ်ႈဢီးလူၼႃႇၼၼ်ႉတႄႉ လူဝ်ႇ ၼႆႉ ဢဝ်ပွၼ်ႈၼႆႉ ပွၼ်ႈၼႆႉ ဢဝ်ပွၼ်ႈသႂ်ႇသူပ်းၼႆႉ ဢဝ်ပွၼ်ႈသႂ်ႇသူပ်းၼႆႉၵၼ် လူဝ်ႇ ဢမ်ႇ ဢမ်ႇ ၼႆႉ ၶႅပ်း 5000 ၼႆႉ ၶႅပ်း 500 5000 ၼႆႉ သႂ်ႇၵႂႃႇ ၶဝ်ႈၵႂႃႇ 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 ဢိတ်းၼိုင်ႈ ၶူမ် ပွင်ႇပႅင်ႇဢွၵ်ႇမႃးၼႆႉ လူဝ်ႇ လူဝ်ႇ တိုၵ်ႉမီးထႅင်ႈယူႇ ဢဝ်ပွၼ်ႈထႅင်ႈ ပွၼ်ႈထႅင်ႈ ၶႅပ်းသီလိူင်ၼႆႉ ၵိၼ်ဝႆးၼႃႇ ဢမ်ႇ သူပ်းပႆႇၸၢင်ႈဢၢၼ်ႇ ၵၢၼ်ၼႆႉ မၼ်းတိုၵ်ႉၶၼ်ၶေႃးၼၼ်ႉ တိုၵ်ႉၶၼ်ၶေႃး ၼႄႇ ၵိၼ်ထႅင်ႈယဝ်ႉ ဢဝ် သိုပ်ႇတေႃႇၵႂႃႇ ႁဝ်းၵေႃႈတေ